बड़ा जो करे मित्र हुण, उका हम गलती कां ने बच्चा जो करे नी, उके नादानी कां है, नादानी। तो मित्र हुण, आज हूँ तमारे है नी, म्हारी नादानी की बात सुनाने वालो है। और उका पहला, सबसे पहला तो आप सबको इंदर पटेल का यूट्यूब चैनल इंदर पटेल के वीडियो में आपको बहुत बहुत स्वागत है। और कई करां मित्र हुण, अब बात कां की न कां की तो तमारे करनी पड़ेगी। और म्हारा बहुत सा परिचित मिलने वाला जो है, वे उनी चाय की कहानी को पूछे, तो वा चाय की कहानी हूँ बतई रियो हूँ तमारे। बात का पहला तमारे पृष्ठभूमि में ले जाऊँ हूँ तो ज़्यादा अच्छो रहेगो। कि बात है 1993, 92-93 की बात है। उना समय में ये घरे घर मोटरसाइकिल ना न कार ना नहीं होती थी। गांव में एक एक दो दो मोटरसाइकिल ना होती थी, न कार का तो ठिकाना नहीं था, क्योंकि न तो रास्ता था, ना हमारा गांव वाला ना कने इतना पैसा था, भणिया लिखिया ना की संख्या भी बहुत कम थी। अन असा में उना समय में कि जैसे कोई, अब हमारा एक दादाजी की बात है, हमारा परिवार में दादाजी रहे कि नहीं, अपन गांव में परिवार न भई बंद न सब मानां। अब शहर में तो सब, कोई बम्बई रहे न कोई दिल्ली न कोई केरल न कोई मद्रास, तो दादा वी तो इतना माने नहीं, पर हमारा ग्रामीण क्षेत्र में तो आज भी हम मांडवो पूजने जावां तो आधा आधा घंटा में नंबर आवे हमारो। इतरा इतरा बड़ा परिवार ना हुई गया, जनसंख्या बढ़ी, असा हमारा परिवार भी बढ़ी गया। तो कई हुयो कि हमारा परिवार में एक दादाजी, उनकी उम्र भी अच्छी खासी हुई गई, बीमार था, भगवान घर जाने वाला था। तो असा सब रिश्तेदार ना के मालूम पड़ी कि भैया बा साहब की तबीयत खराब है, तो बस ना सा आता न फिर माँ सिपरा सा पग पग न्या गांव में आता, अन एक एक दो दो दिन रहता, अन देखी लियो कि यार डोकरा बा की तबीयत तो ज्यादा है। तो फिर उनके धरती उतार दिया, धरती उतार दिया मतलब उनका पलंग पा सा नीचे सोई दिया। अन भगुना महाराज के सीधो देवाड़े वी महिला मंडल ना के अन ग्यारस छोड़े कि हे भगवान, अबे तो ये बहुत तड़फड़ी रिया रे, बहुत तड़फड़ी रिया। अब इनके उठई ले तो पाँच ग्यारस करांगा न कोई 11 ग्यारस की मान करे। जब इना शरीर को अंत समय आई जाए तो असो ज होए। तो हमा बा के भी धरती उतार दिया। अन जो है कि उना महाराज जी के सीधो देवाड़ दियो ना, असे करीन मतलब कुल मिलई न 20-25 पावणा ना न 15-20 पावणी ना न 5-10 गाम आला ना न बरसात को टेम तो कोई ज्यादा काम धंधो भी है नी किरसाण भाई ना कने, ने बा साहब बड़ा धर्म प्रेमी आदमी था। तो असा सब लोग ना बैठा अन ईश्वर को असो करनो हुयो कि म्हा मम्मी ने चाय धरी, चाय बनने का पावणा ना सरू। दफोरी दफोरी की बात है या, करीब 1-1:30 बजे की बात होगी हो। तो चाय धरी, चाय होगी कम से कम एक इतनी बड़ी तपेली, आधी भरीन धरी तपेली, मतलब 3-4 लीटर चाय होगी कम से कम। अन सब बैठा, कोई अंई बातचीत करे, कोई मंई बातचीत करे, अन अंई जा चाय में उकालो फूट्यो, बड़म बड़म बड़म। म्हा बई ने सोच्यो कि चाय बनेगी, अन मंई से एकदम से महिला ना का रोने की आवाज आई। अन उन्ने रोयो, अन म्हा बई समझी गी कि बा तो गया। अन म्हा बई भागे। अन वे जितरा भी पावणा बैठा था, वे सगळा भागा। अरे बा गया, अरे बा गया। अन हमारो तीन चार घर छोड़ीन ना बा को घर। तो भैया, अबे सगळा पावणा अन सगळी बई बेन ना माँ की जगह चली गई। घर में खाली दो बच्या, एक हूँ न एक वा चाय। अब चाय 4-5 लीटर, महंगा मोल को दूध, महंगा मोल की चाय न महंगा मोल की शक्कर दादा, उका खराब भी होन दां तो कसे होन दां। तो म्हने बतायो कि हूँ शुरू से, म्हारे नरा लोग ना शुरू से कहे कि यो बहुत होशियार है, बहुत होशियार है। आ नरा न्यू कहे कि यो तो कम अक्कल है। तो अब म्हारे तो याद नहीं है कि हूँ कम अक्कल है कि होशियार है, पर अब हूँ तमारे जो है या बात सही साट बतई रियो, तम इके मजाक समझो तो तमारी मर्जी है। अब तमारी मर्जी पे तो कोई को अधिकार नहीं है कि हम तमारे कां उज मानो, तम तमारे जो लगे उ मानो। तो अंई चाय में भड़ुक भड़ुक उकालो फूट्यो, न्याड़ी बा साहब का प्राण पखेरु भगवान ये रे चली गया, महिला मंडल रोना मंडे ने अब वो घर में चाय बची ने हूँ बच्यो, तो मने क्यो कि यार जो चाय इतरी हूँ कुंडा में कुड़ दूंगा, नी तो कि गाय के पिवाड़ दूंगा, तो बई खिजेगी ना। बई से मैं इतरी महिला ना में जइन या भी पूछने को नी कि बई इनी चाय को कई करूँ, अन न कोई पावणा पई ना के देने को चाय, क्योंकि अब हम बाहर निकली गया नी कोई चाय पिए कई माँ की जगह। तो मने तो स्कीम लगाई कि अपन तो इंदर इना सामान के वेस्टेज मत जान दो। तो दादा ना मने उनमें थोड़ो और उकालो फोड़ लियो, अने भिड़्यो हूँ तो, तो दो तीन कप बसी फुल भरी भरी, दो तीन कप बसी फुल भरी भरी ने मने चाय वा पी। अब चाय पी तो फिर मने सोच्यो कि यार इंदर, इना कप बसी से कद तक चामा गोई करांगा? चाय 4-5 लीटर ने इना कप बसी में तो 200-250 ग्राम आवे, तो मने तो बड़ी मुश्किल से आधा लीटर, 3 पाव चाय पी। अन फिर म्हारा दिमाग में स्कीम आई तो मने उनी आखी तपेली के ऐसी हलई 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 ने थोड़ी चाय के ठंडी करी, चाय के ठंडी करी, एकलो ज हूँ। म्हारी हिम्मत देखो कि बा म्याड़ी शांत हुई गया, सब रोने गाने में लग्या, लेकिन मने उनी चाय के वेस्टेज नी जान दी। तो मने उनी तपेली के हलई नी स्कीम लगाई ने एक अच्छो बड़ो गिलास लायो हूँ, अन उना गिलास में छानी छानी, अन फिर उना गिलास से पीऊँ हूँ चाय। तो दो तीन गिलास चाय उना गिलास से दमेड़ दी, चाय आधी हुई गई। मने क्यो हाँ अबे, अने दादा कई कहूँ कि एकदम से म्हारे तो दिमाग में चट्टीका पड़े वा चाय, अने पेट में ऐसी काट करे, ऐसी काट करे कि कई करूँ यार, ये कई हुई रही है, म्हारे समझ में नी आई, म्हारे समझ में नी आई कि ये कई हुई रही है। फिर म्हारे दिमाग में स्कीम आई कि ये अपन ने भूखा पेटे चाय पी ली इतरी, उकी बारह बजी रही है। हाँ, तो मने क्यो कि अब कई करा, अब कई करा, तो हमा गाम में से ना, हमा घर से कम से कम आधा किलोमीटर दूर एक किराना की दुकान, तो हूँ मने दिमाग में स्कीम लगाई ने 2 रुपया हेड़्या। अन मने क्यो थोड़ी सेव ल्यावा, सेव तो थोड़ी खाई लांगा न फिर चाय पी लांगा। या वे सगला लग्या है बा में ने म्हारो दिमाग लग्यो उनी चाय में। मने म्हा पापा की साइकिल उठाई अन कैंची पे पेडल मारतो मारतो वां की जगह गयो ना किराना की दुकान पे। देखूं तो किराना की दुकान तो बंद। तो मने उनी माय के आवाज लगाई, मने क्यो माय, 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 म्हारे सामान चाहिए, का सामान दो। तो वे माय ने सोच्यो कि यार, यो तो उना मरिया वाला घर से आयो है, तो कई न कई सामान चाहतो होगो वां, तो यो आयो सामान लेने। तो उनने क्यो, "बीर भी था बा तो, मां था बा मरी गया, मां की जगह गया रे, कई चावे थारे मां से बुले ला।" तो पाछो पेडल मारतो मारतो, झिकतो झिकतो बा कने आयो, अन बा के इशारो कर्यो, मने क्यो, "बा, छ, छ, बा, छ, छ।" तो बा ने की, कि यार, छोरो बुले रह्यो है। अब हूँ भी उनाज घर को, तो उनने क्यो कई काम होगो, मने क्यो चलो दुकान पे थोड़ो सामान। तो बा ने क्यो चल चुपचाप चल, चल, चल। तो बा भी आधा किलोमीटर आया, वां घड़लाता, घड़लाता ने हूँ उनका पच्छे, पच्छे वा साइकिल हाथ में लीन वां गयो, पाछो आधो किलोमीटर। आधी चाय तो म्हारी न्यूंज पची गई। तो फिर उना बा ने की, कि कई कई चावे, तो मने 2 रुपया दिया न मने क्यो, "म्हारे ने सेव दे दो, सेव।" तो उना बा ने म्हारे चार के, "था बा मरी गया न तू ने सेव लेना आयो?" तो मने क्यो, "चावे, म्हारे अर्जेंट चावे।" तो उना बा ने क्यो, "कई मालूम कई यार, छोरो छोरी है न, उना बा के असो कि रीस आवे, कदी म्हारे धर दे एक दो।" तो फिर उनने म्हारे जैसे तैसे दे दी सेव। अब सेव दे दी उनने म्हारे ने, हूँ आयो साइकिल से भनभनाट, भगई भगई ने लायो हूँ तो साइकिल के अच्छी, धे पेडल, धे पेडल, धे पेडल कैंची पे, अपन कैंची एक आड़ी लटकीन चलावा वा, अने वा साइकिल के टेकी भी नी, मने तो असेज पटकी दी बाहरे ने भराणो भीतरे। म्हारो पूरो ध्यान उनी चाय का ऊपर हो, कि वा चाय खराब नी होनी चाहिए। आ बात सही है, तम मानो जो मत मानो जो, तमारा म्हारा के। तो भैया, मने पाछी अपनी घेरी गाड़ी, जब अंगारा भी धरी थी, चाय तो ठंडी तो नी होन दी मने, हो गए। तो न भरूं एक गिलास चाय, न दो तीन घुटका चाय पूं न फिर एक फंकी सेव की मारूं, दो तीन घुटका चाय पूं, अन फिर एक फंकी सेव की मारूं, अन सगली चाय मने खत्म कर दी, अन फिर सोचो कि हाँ, अब बई नी खीजेगी, अन फिर बाहरे निकले हूँ। अब फिर बाहरे निकले तो म्हा पेट में ऐसी ऐसी काट करे वा चाय कि अब कई बताने से जरियो हूँ तो, अन म्हारे रोणो आवे तो हूँ रोऊं भी सही। तो वे आधा लोग ना न्यू समझे कि ए, इका बा मरी गया तो रोई रह्यो है, ने म्हारे तो बा को तो कोई रंज गमी नी, मने क्यो नी, हूँ छोटो थो, म्हारे इनी सब दुनियादारी से हूँ बेखबर थो, म्हा हिसाब में थो हूँ। तो हूँ रोऊं ने वी यूं समझे कि बा मरी गया, न तो कोई म्हारे से न्यू पूछे कि थारे कई आफत है रे छोरा। अने असा करता करता घंटो भर हुई गयो ने, फिर वा हमा कने स्पार्क गाड़ी थी, तो न्यू के के वे हार फूल लेने जाओ दो जणा, तो अबे आधा के तो गाड़ी चलाता याद है नी, तो ने म्हा पापा के भेजी नी सकता। तो फिर एक सज्जन ने क्यो कि इना इंदर के भेज दो ने इना फलाना चंद के भेज दो, इना शोभाराम के भेज दो, दोई सब सामान ले आवे। तो जैसे ज मने गाड़ी पे बैठ्यो, म्हारे थोड़ी शांति मिली। मने क्यो एक आध गोली गिल लांगा, सिपरा से लीन वा पेट में दुखने की, बंद होने की, जद जेन कहीं शांति मिलेगी। अब मां हम गया, अने मां दुलीचंद सेठ की दुकान पे से वी शोभाराम दा वे सब सामान ले। जद तक मने क्यो कि इको तो एक ही, जैसे अपन ढोर के ज्यादा अगर सुकलो खवई दा न, निराव खवई दा न, वो बागोली ले थोड़ी देर ने, तो उको आफरो सही हुई जाए, तो मने क्यो पान खई ला एक एक। तो मने उना दुकान वाला क्यो कि दो पान बने दे अच्छा मसाला का। तो वो दा मां से भागीन आयो कि यो कई करे, तो मने क्यो दोई सरू पान बने रह्यो हूँ यार। तो कहे के अपना बा मरी गया ना, अपन पान खाएंगा तो लोग मारेगा अपने, तू तो खाली मसालो फाँकी ले। तो मने खाली मसालो फाँक्यो, अने असा करीने जद तक न्या आयो हूँ, जद तक उना किराना की दुकान वाला बा की जक नी पड़ी। तो धीरे से म्हा पापा के की दियो उन्हें कि तमा छोरो तो सेव लेन आयो यार, ने इन्हें म्हारे न्या से मां बुलाईन ली गयो न। तो दादा वो दाग दीन आया ने वे पावना पई घर नी गया, ओका पहला म्हा बाबूजी लिया म्हारे घर का पच्छे, अन अच्छी किमड़ी से म्हारी पूजा पाठ करी, उनने की कि रे सेव को कई करियो, तो मने क्यो सेव को पापा यो करियो मने यार। तो उनने क्यो रुक थारे बताऊं थारी चाय। अन उनने 5-10 किमड़ी मारी होगी, हालांकि असी तोकता हाथे ज मारी, म्हारे ज्यादा नी लागे। अन फिर हूँ थोड़ो असा ज नाटक नाटक में रोई लियो ने मामलो खत्म हुई गयो। तो म्हारे अभी तक भी आ समझ में नी पड़ी कि मने उन दिन सही काम करियो थो कि गलत काम करियो थो कई। अब मने तो चाय वेस्टेज नी होन दी। वीडियो आपको कसो लग्यो कमेंट में जरूर बताओ, जो मने चाय पीन गलती करी कि नी करी। आप सबके इंदर पटेल को नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। यूट्यूब चैनल इंदर पटेल के वीडियो। जय हिंद, जय भारत।